መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሓይሳም ሙተቀብለትና። ምድር እንዴ አተሌና ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ናይ ዮም አክባር ለቀድም እግልኩም አሚን ሀይሌ። ከሰልፍ ክሉ ርእስ አክባር። እብ ውሕደት አፍሪቅየ ለትነዘመ ህድግ ተመ። መሕበር ወጠን ምስኩናም ሐርብ ኤረትርያ ለጅነት ወርኢስ ሐረ። እት ምዴርየት መንደፈራ አዝረአት ልትጃመዕ ህላ። ሕኩመት ግብለት ሱዳን እብ ዝላም አዋን ብጽዓት አዕለነት። ዲሞቅራጥያይ ጅምሁርየት ኮንጎ ፊራሮ ዕስክርየት ትወዴ ህሌት። ሩስያ ወቱርክ ሕበር እት አርድ ሶርያ ታየኖት ዕስክርየት ወደያ። አዜ ምን ርእስ አክባር እት ተፋሲል አክባር። እብ ውሕደት አፍሪቅያ ለትነዘመ ወእግል ክልኤ ምዕል እት አስመረ ለገብአት ሕቁቅ ወመንገፎ አጀኒት ለገንሕ ናይ መንጠቀት ህድግ ሕበር እት ፈዓልየት አጀንደት አጀኒት አፍሪቅያ 2040 በርናምጅ ሽቅል እብ ነዘሞት ወፊናታት እብ ሐለፎት ዮም 1 ኖቨምበር ተመ። እትሊ ወካይል ሰብዕ ድወል ቀር አፍሪቅያ ወቅብለት አፍሪቅያ ክምሰልሁመ ናይ መንጠቀት ወዐለም ተናዚም ለሻረከው እቱ ህድግ ሕበር፣ ለጅነት ምኤምረት ሕቁቅ መንገፎ አጀኒት እት ልጅእ ወመትሻዕታር አጀኒት አፍሪቅያ እብ ዓመት እት ድወለ መናጥቅ ህዬ እብ ፍንቱይ ለአንተብሀ ሕፍዝ ክቱብ አቅረበ። ሙሽተረከት ድወል ህዬ እትሊ ጋር እሊ ወእብ ዐቢሁ ህዬ እት ሕቁቅ ወመንገፎ አጀኒት ተጃርብ ካፈለያ ወለሳደፈን መሻክል ሸርሐያ። እት ውዛረት ሕስር ካርጅየት መስኡል ጠረጴዘት አሰይድ ኢብራሂም ዑስማን እለ በዩ፣ በደ ምህለት መሻዕተር አጀኒት ወልጅእ ለአተጀሀ ሸሬሕ እት ምን ለዐል ኤረትርያ ገብእ ለጸንሐ ቅሉዕ ወራር፣ ኢዓድል መኔዕ መትሻዕተር አዳም ወብዕድ ከይናት ለሸምል ጻብኢት፣ ምስል ፈረሞት እትፋቅየት ሰላም መስንዮት ኤረትርያ ወኢትዮጵያ፣ ንኡክ ምንመ ህለ፣ ለመትሻዕተር ለለትናይት ከይናት ልሰዕ ለአተላለ ሰበት ሀለ፣ ወሊመ ለለግህ ክምሰልቱ ሸርሐ። ወካይል መናጥቅ ወናይ ዐለም ሰብ ሽርከት ተናዚም እብ እንክሮም፣ እት ቃረት አፍሪቅያ መሻዕተር አጀኒት ወልጅእ እግል አብጠሎት ለህለ መታክል፣ እት አከዶት ሕቁቅ መንገፎ አጀኒት ለሳድፍ መታክል፣ ክምሰልሁመ አረይ እግለ ገብአያ ድወል ሰዳየት ዊደት እትለ ለልብል ርእስ እት ድራሰት ለአተንከበ ክቱብ ቀርበ። ርኢሰት ለጅነት ምኤምረት ሕቁቅ ወመንገፎ አጀኒት አፍሪቅያ ሚስ ናኒክያ ንከወ እለ አስምዐተ ከሊመት ካቲመ፣ ኤረትርያ ለመስል ምህም ወዕላ እግል ትትሐደር ለርኤቶ መዳላይ ወመዓወነት እንዴ ሐመደት፣ እግል ሙሽተረከት ድወል ዓመተን ወእግል ሰብ ሽርከት ህዬ ፍንቱይ ሐመደት። እትሊ ዲብ 31 ኦክቶበር ወ1 ኖቨምበር ለተመ ህድግ ሕበር ኤረትርያ፣ ዲሞቅራጥያይት ጅምሁርየት ሶሓረ፣ ሶማል፣ ምስር፣ አቶብያ፣ ሱዳን ወመቅርብ ሻረከያ። መሕበር ወጠን ምስኩናም ሐርብ ኤረትርያ እት ዮም 26 ወ26 ኦክቶበር እትለ ወደዩ ራብዓይ ወዕለሁ ለሐረያ ምግባይት ምጅልስ እትለ እሉ ወዴት ናይ አወላይ ወዕለሀ ለጅነት መትማየት ሽቅል ወርኢስ ሐሬት። ምንለ መሕበር እብለ በጽሔነ ሐብሬ፣ መምህር ገብረብርሃን እያሱ እግለ ተሌ አርበዕ ሰነት ርኢስለ መሕበር እንዴ ገብአ እግል ልምራሕ ሕሩይ ሀላ። እምበል እሊመ፣ አሰይድ ፍስሐ ተስፋሚካኤል፣ አሰይድ መሐመድ ኑር እድሪስ፣ አሰይደ አበባ ትኩ ወአሰይድ አብርሃም ክፍለጽዮን አንፋር ለጅነት ተንፊዝየት እንዴ ገብአው ሕሩያም ህለው። ምግባይት ምጅልስ መሕበር ወጠን ምስኩናም ሐርብ ምሔርበት ኤረትርያ፣ ሐምስ አዋልድ አንሳት ለልትረከበ እቶም እብ 19 ዳይሚን ወክልኤ ቅያር አንፋር ለተአሰሰት ተ። እብ ምራድ ሰኔት ወመባደረት ሕኩመት ኤረትርያ፣ ምን ሰነት 1993 ለተአሰሰ ሑር ወለናይ ኢሕኩመት መሕበር ምሔርበት ምስኩናም ሐርብ ኤረትርያ፣ ዓድል አብካት ወዋጅባት ምሔርበት ሐርብ እግል አመርደዮት ሙስተቅበል ሐያቶም መናበረቶም እግል አድመኖት ለነሽጥ ቱ። እት ምዴርየት መንደፈራ ለባሽላ አዝረአት እት ወቅቱ እግል ጀምዖት 3500 ደረሰ፣ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ወገቢል ሻርኮ እቱ ለህለው ፊራሮ፣ ምን 22 ኦክቶበር ልትገየስ ክምሰል ሀላ፣ ሜርሓይ ሽቅል ምዴርየት መንደፈራ አሰይድ ተስፋይ ጸጋይ አፍሀመ። እበ እት ዐስር እዳራት ደዋይሕ ገብእ ለሀለ ሽቅል፣ አስክ እለ ሐድ 1000 ኤተረት አካል ሕጉዛም ክምሰል ትባተከ እኩድ ህላ። ሙሽተረከት እብ እንክሮም፣ ክም እሊ ለመስል ፊራሮ ዝያድ ፋኢደት ለቡ ምን ሕሽሞታት ሙጅተመዕና ክምሰልቱ እንዴ ዘክረው፣ ለሽቅል ክም በሰጠዮም ሸርሐው። እት ድርኮ ምዴርየት እምኒ ሓይሊ እብ መሕበር እንዴ ትከምከመያ እት ሐርስ ናሽጣት ለህለያ 79 አዋልድ አንሳት ዮም ዓመት እት ከረም እብ ሕበር ለዐመረያሁ እት ደረጀት ሰኔት ክምሰል ሀላ ሸርሐያ። እት 20 ኤተረት ለዘርአያሁ ዕፉን እግል ጃቀፎት እት መዳላይ ለህለያ አንሳት ሐረስቶት ለምን ውዛረት ሐርስ ለረክበያሁ ሕሩይ ዘርእ ዕፉን እብ ፍሬሁ ወቃንጪሁ ሰኒ ሕሩይ እንዴ ገብአ ክምሰል ረክበያሁ እንዴ ዘክረያ፣ እብ እለ ሰነት ከረም ቅዝር ወእብለ ወደያሁ መጅሁዳት እትለ ርኩብ ለህለ ፍገሪት ዶር ክምሰል ዐለ እሉ አፍሀመያ። እት መክተብ ውዛረት ሐርስ ምዴርየት እምኒ ሓይሊ ምኤምራይ ሐመሊት ወፍሬታት ሻብ ዐብደልቃድር መሐመድ እት ለሀበዩ ሐብሬ፣ ውዛረት ሐርስ እግለ እንዴ እንዴ ትከምከመያ እት ሐርስ ናሽጣ ለህለያ 79 አዋልድ አንሳት ለሀበየንቱ ሕሩይ ዘርእ ዕፉን እት ቀበት አርበዕ ወሬሕ ለፈሬ ዲብ ገብእ፣ ምን ኤተረት ሐድ 20 ኩንታል እግል ልትረከብ ክምሰል ቀድር አፍሀመ። እሰነት ክለ ልፈሰዕ ለተአሰሰ መሕበር መዐምረት ጀራዲን አዋልድ አንሳት ድርኮ፣ 79 አንፋር ለከምክም እት ገብእ፣ እት ዶል ሐጋይ ወከረም እብ መስኖ ሐመሊት ወለ ክምሰሉ ብዕድ ክምሰል ለአፈሬ ተአመረ። እት ምዴርየት ጎሉጅ ከምከሞት ዐዶታት እብ ከማሉ ሰበት ኢተማ፣ ለትትሀየብ ክድመት ሕክምነ ዓመተን ወመንገፎ እም ወጅናሄ ፍንቱይ ኢፋሉታይ ጃንብ ልትረአ እቱ ክምሰል ሀለ እለ ገብአ ተቅዪም ትሸርሐ። መስኡል ክድመት ዓፍየት እትለ ምዴርየት አሰይድ ጊላይ ሞሳዝጊ፣ እብለ ገብአ መጅሁዳት እስክ ረይም አካናት ክድመት ትትሀየብ ምን መህሌት፣ ልሳዕ እለ ኢትከምከመ ዐዶታት ወቀወሺ ሰበት ሀለ፣ ለክድመት ክምለ ወጅቡ ሰበት ኢኮን፣ መትከምካም ዐዶታት ዝያድ እግል ልሸቀቡ አትፋቀደ። ዐመሲ፣ እብ ሰበብ ሪም ምድር ዋጅብ ጎማት ወመትከባካብ እግል ኢልሕገላ፣ ሽቅል ፊራሮ ዲብ ትትነዘም ለእታ ህለያ አካነት እግል ልትባጽሓ ልሸቀ ክም ሀላ፣ ምናተ፣ እትለ ፍንጡር ቀወሺ ወሐሮታት ለነብራ እግል ትርከበን ሰኒ ስዱድ ክምሰልቱ ለዘክረ አሰይድ ጊላይ፣ ቀድየት መትከምካም ሽቅል ዐባይ ክምሰል ትትጸበሩ ሸርሐ። ሙዲር ምዴርየት ጎሉጅ አሰይድ ደሴ ዘርኤ ሚካኤል እብ እንክሩ፣ መትከምካም ዐዶታት ምንለ ዐባይ በራምጃቶም ሰበቱ እብ ትሉሉይ ልሸቀቱ ምን መህለ፣ እት ገሌ አማክን ምን ሐዲስ ዐዶታት ወቀወሺ ወእቅባለት ሸዓብ ልትረክ መህለ እንዴ ዘክረ፣ ዶር ሙደራእ ደዋይሕ ወልጃን ዐድ እግል ትዳቀብ አናዳ። ስካን እዳረት ደዋይሕ አቦሎ ወአግራዕ ምዴርየት ናቅፋ፣ እት ክዳማት መዋሰላት ሳድፍ ለጸንሐ መታክል እግል አርሀዮት ፊራሮ አስንዮት ጽርግያ ለትጋይሱ ህለው። ለስካን እግል ኤሪና ለሀበው ሐብሬ፣ ለሀደፍ እብ ሰበብ ኢውጥኢት ጽርግያ እግለ ሳድፎም ለዐለ መሻክል መዋሰላት መቅደረቶም እግል አርሀዮት ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐው፣ ለጽርግየት አሳስየት ሐል አስክ ገብእለ፣ እብ መቅደረቶም እግል ለአስኑ ወሐጅዝ ውሒዝ እግል ልሽቀው ነሽጦ ክምሰል ህለው ሸርሐው። እግለ ዝያድ 300 ስካን ሻርኮቱ ለህለው ፊራሮ እግል ሰርገሎት፣ እዳረት ምዴርየት ለተሐዜ አላት ክምሰል አቅረበት ምነ አካን ለበጽሐነ ሐብሬ አፍሀመ። ሙዲር ምዴርየት ናቅፋ አሰይድ ያዕቆብ እድሪስ እት ለሀበዩ ሐብሬ፣ እግለ መባደረት ብዕዳት እዳራት ደዋይሕመ እግል ልትለያሁ እብ አትፋቃድ፣ ሰብ ዐረባት መዲነት ናቅፋ እግለ ለአፈው ዶር ሐመደ። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትነ፣ አዜ ለእቱ ንትዓዴ አክባር ካርጅ ቱ። ወምስልነ ጽንሖ። ሕኩመት ግብለት ሱዳን፣ ሳምን እብ ግዲዳ ዲባ እባ ዘልመት ዝላም ድቅብት መደረት ሰበት ጀሬ ዲባ እዋን ብጽዓ ክምሰል ዐለነት ተአመረ። ርኢስለ ደውለት ሳልቫኪር ማያርዲት ማሌ 31 ኦክቶበር እት አፍገረ ሸሬሕ፣ ለወክድ ብጽዓ እተ አቅሊም አልቀዛል ናይ ለዐል ኒል ወኢኳቶርያ እተ ህለ 30 እዳረት ደዋይሕ ክምሰል ዐለነዩ ትሸርሐ። እባ ብቆት እደ ጋብአት እቱ ለህሌት ደዋይሕ መአሰሳት ሕኩመት ወናይ ብሕተ ክምሰልሁመ ሚናት እት አሳስያይ ክዳማት እግል ተዓወና ትላከ። እት ግብለት ሱዳን ምን ወርሕ ሰቡዕ እባ ዘልመት ዝላም ድዋራትለ ደውለት እዙይ ክም ሀለ ወእብ ሰበቡ 900 መዋጥኒን እደ ጋብአት እቶም ክምሰል ህሌት ተአመረ። እት ዲሞቅራጥያይት ጅምሁርየት ኮንጎ እት አምን መንጠቀትለ ደውለት እብለ ሳደፈት ብቆት ሙሰልሒን እግል ካፍሖት ፊራሮ ዐስክርየት እግል ልግበእ ክምሰልቱ ዲብ 31 ኦክቶበር ተአመረ። በዐል ንሰላ ውዛረት ድፋዕለ ደውለት እተ ህበዩ ሸሬሕ ሰሓፊ፣ እት ረአስ መዐስከራት ናይላ ስልሓም እብ ጣይራት ወክቡድ አስልሓት ህጁማት ክምሰል ገብእ እንዴ ሸርሐ፣ ዴሽ ዐዱመ እግል ልሻርክ ክምሰልቱ አፍሀመ። ፊራሮ ናይላ ዐመልየት እግል ዝያድ 15 ሰነት እታ ደዋይሕ መስኩበት ማንዓም ለዐለው ሙሰልሒን እግል አብደዮት ክምሰልቱ ተሐበረ። እት ሕዱድ ኡጋንዳ ወኮንጎ ለልትረከብ ድባዕ ለልትሐረኮ እብ EDF ለልትአመሮ ሙሰልሒን እተ ድዋር እበ ወደዋ ዐመልየት እት ረአስ አርወሓት ወሙምተለካት መደረት ክምሰል ለአጀሩ ተቃሪር ለአፍህም። ሩስያ ወቱርክ ዮም 1 ኖቨምበር እት ቅብለት ክፋል ሱርያ ናይ ሕበር ታያኖት ዐስከርየት ወደየ። ለዐመልየት ክፋል ናይላ እተ ሐልፈ ወርሕ ኦክቶበር ጋብአት ለዐለት እትፋቅየት ክምሰልታ ወሀደፈ መስኩበት ናይላ ደዋይሕ እግል አከዶት ክምሰልቱ ተአመረ። ምናተ፣ እለ ሐቆ ፈጊር ዴሽ አምሪካ ገብእ ለህሌት ሐረከት ሩስያ ወቱርክ ህሌዮተን ዲብ ሱርያ እግል ለአክዳ እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ሸርሖ። አምሪካ፣ እምበል እግል ዐቂብ ዐወሊ ፕትሮል ናይ ሱርያ ሓድገቶም ለህሌት ዴሻ ለብዕዳም ምን ወርሕ ኦክቶበር እንዴ አንበተት ዲብ ዕራቅ ክምሰል አንከሰቶም ተቃሪር ለሐብሮ። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትና ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እሊ እትሙማም ህሌነ። አዜ ምስላ ብዕድ በራምጃትና እግል ንሕደገክም ቱ።